M sugh mbatamen shin kpaa cii. Shi va bee msen hingôn yô, me lu zan hemen u yilan a agenda. Ka agenda u kempe. Hegen ka agenda u kempe. Adoo soo u nan icivir ga, u na iyol you icivir ga, nahan mo kpa m kera na icivir ga. M te bunyo civir ne, due a mi sha gbenda. Otese, nenge se, ka kwagh u kilen ne Adoo, akondo venda dugh je ne. Ka kwagh gbe u Adoo ne eren mo ne. Amen mi ya ka pe Adoo ne eren. Ishima kera doo ga ha cuku na civir ne nge gande hegen. Na, ngô vese mo understand. Ngô vese we ingo la doo kwagh u ikondo yô tambe mi hide ga. Ngô vese la me he, la me he. Ku, ku. Ishima vihin dedoo. Ka kwagh la ka mo ungwa tsô kpa m fa tsô ga, mo va mi we kpa wasen nenge. Ngô vese gba ku ku ga. Mo gba ku ku ga, lu mo u na icivir ga, mo na icivir ga. Ngô vese tile. Ti se ke so a imbo. Ba nyôr je m nenge kwagh ne ne. Ke ka se nyôr alu m iyol shi. Ku, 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 jirim ken ishima i. Satan mba nyôr soo pe vihin se ijir nahan. M sugh a ishima i wan u lu a mi ne. Aluer ugen a hegen nahan man a kôr Adoo man a lu tugh sha ikoro. Then ngô vese mo na se mi. Wa ko wa. Ma se lam bee tsô man mo hide mo va ye. Otese, mo nôô civir, gema anze ma pe ga. Otese, Satan nyôr hen, ka Adoo Satan. Ka nyi kwagh i er e? Otese, ka mo m fe pe kempe ne u ve ya, mo m la se fa. Ka Feri Feri lu a kempe ne. Run o. Ka kempe u Feri Feri. Ewe. Secretary Adoo. Otese. Kempe ne, cicii kempe ne ka ko tu na ga. Ne ngu nengen a kempe ne, kempe ne ka kempe u Feri Feri. Kpô kpô. Nenge ga ikpoku doo i kempe ne lu a mi ikon ene ne ga. Ka kempe u Feri Feri. Feri Feri. Na ma wo o ga ka kempe u Feri Feri. Ka nenge ka u ka ya pe mo ne twa kempe u Feri Feri ni ga. Nenge ki chok kempe. U nenge Feri Feri ke mo ga. Ke na din ni da. Na ya na ga. Kai, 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 kai. Ma nenge kempe ne je mo m ungwa Feri Feri. Kai. Ona ve uma na ke ben. Ne ngô Feri Feri ya fa kwagh je. Kai, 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 kai. Na ga dua ken yisa. Secretary Adoo. Ka nyi kwagh i er sha kwagh u ken u ngu ne ma ingi ne da ba ha ma jiri. Ka nyi kwagh ne? Otese, ka nguku je. Nyi? Kempe ne ka i yila un er nguku. Papa. Otese. Ko nguku ga. Otese, kempe u lu hen ne, nenge, Otese, kempe u wan ngun ne, secretary u yila er nguku ne. Kai, kai, Otese, wan ngu wan. Ka nyi kwagh la? Nguku wa? Ka nyi kwagh? Ka nyi u we ken ijime la? Ka hanky. Kuma venge. Hanky la ngu bee mo hanky u saan. Mo wa hanky kpa lu ko ko li ka ko lu tsenen kwa. Kuma hanky la. Oh, tame. Kwale ka via. Otese, kwagh da balu we. Ve ha ya ma wa wa ba do. Kempe ne ka kempe u yange last week. Yam za shin wa sha. Yam za shin wa shange pa market. I lu yô, a ye kempe ne 20-20 naira. Then gbese kempe ne itiaan ya via ya naira 100. I va na ma da wa me wa nye nye ka me wa kempe ne me so me, me family plan e ve na. Ye ke kempe ne hen chiri zua a mi ga ki yô. Gema m nenge yô, kwagh ne ngun ne kpa ka kempe. Ka catapult je ne. Nahan er nan va woo va lu a kempe u kwase u i er ne na va va lu a kempe u kwase u a ngu a vese. Ah, Otese, sôôm pin la. Nenge, ka ihuma i ngu a vese i lu sha. Wei! Nenge. Otese. Ngu tôm nenge. Na ngu ka ihuma i lu sha mi ye. Otese. Mo a lu hii ve m lu kwagh ka kempe ga, ka catapult. Otese, ka ihuma i Feri Feri. Mimi lu sha kempe ne. Jesus! Nenge. De nen kwagh u kempe ne. Kwagh ne ka kwagh dedoo ga. Kwagh ne ka catapult. Ka kempe ga. Ena wa bo bo ka catapult o. Wan je wa mo, asema maren mbe na ve sa ya. Ka ne nde ya va na kere mba ye. A m nder pepe ne a m nenge na ga. Na mu wan shan ya na ye me mda no kunguru e do ya. M nenge mgbazune gu hinya. You don't know. You don't know why it's going on. Ba m nenge me je mo ro me kware tie ru kwa wa do. Ye, fun. Ye. Na. Woo. Ye, fun. M tôô me mu a tese or u ke u ka a teen mba mgbazune zua a un imbia ne lo. Shin ya shi ne yem ne we bi mgbazune va na me. Nenge. Kwagh ne ka kwagh dedoo ga. Ah, Secretary Adoo. Otese. M fa i vihi u ken ishima ya pa. Foto. Hey, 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 secretary. Salu me to. Hey, mo ngu tumanya. Tumanya, tumanya. Tumanya. Mo ngu tumanya. Yes. Ve ke pa table. Ve le nguku. Ve. Na, kwagh ne ne, a den zan, a den zan ma. Otese. Mi yila ko ngô se bakeri na hanga. Se kure kwagh. Mo ba yenda so ya wo. Se kure ba so. Otese. You are a failure. You are a failure. You can never make it. Ngô vese. Ijir ne i kure yoi. Nahan Secretary Adoo ne hide yem ve we kwagh so yo so ngwanga. Sha ci u kwagh se va nenge a mi hen ne nenge. Ngô vese. Kempe ne ka hanma ijir i lu. Asa ko kile sember ngwa ki yô. Ngwe hen chwa ki yô no da to du. Ungwa hen kpa ki yô ga. Ka kempe. Eda. Kwagh shi Utamen, mo ngu wan a da dugh ki ga je ne. Ka mo wan a dugh kempe ne hen. Ka wan a dugh ki ga. You can never, no, no, you cannot make it. Kwagh kempe ne. Due ne nyôr, ka wan kempe ne ngu hana. Saa je ko mota dire ka kwagh ba zwa na zwa hanga Secretary Adoo. Utamen, Utamen kilometer. Nenge, yes, nenge, Otese. 1 + 1 equals to two cases of kempe. Now, who are we? Case ne kure je ga i kure. Nahan, nenge kempe Feri Feri ka mo me tôô me yem a mi, me na Feri Feri. Feri Feri ya ve ngô na. Jesu! Mo di mi waka kom. Feri Feri kpa una va, una va tôô kempe na iyol na. Ka so ka lo. Sorry. Madam, ye we ve Secretary Adoo. Ye na, ye na, ka kwagh ga. Nenge. Ye na. Otese, nenge ihuma i lu a kempe ne, kpa ka ihuma i kwase wan. Hungu tsô. Besh! Hungu. Hungu. Koko. Secretary. Na we ihuma ki ke i, tom, tom, kwagh ya. Jesu! Ihuma ki na ki Feri Feri ya. Nenge, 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 Utamen, mo ngu kwagh ne na doo, se lu va eren kwagh ne sha ishigh ki Otese ga. Otese kpa ka a deen ga kpa. Se nôngon u eren kwagh ne yeren. Na Otese. Ka a deen ga ne na. Ka hanma meeting ne lu ker ve vese ye. Er hen a nyôr ka mbaagenda. Nahan ka hanma agenda ne lu er ye. Nahan, Secretary Adoo, nahan, Otese, kwagh u kempe ne a kure kure je. Mo me yem a kempe ne, me za na Feri Feri. Ongo nunga nga kwagh ne mo ka me yila Feri Feri ne va ngohol kempe ne ha ke ya. Mo Feri Feri va ngohol ken ya. Otese, ga kempe ya Feri Feri ngu kempe ne mo ka mi hu ne. Ne va ngu sha ken ya. Otese, mo je m tôô kempe ne kpa ya m soo me da na tiro. U a kôrom u ikondo la, a kôr kwase wan ken kempe ne, mba tsa kaa da na ga tsa man ne mba va. Adoo, we je cicii kwagh hen Adoo. Mo ka din va hen. Kwase wase u hen je ka kwagh mo lu wan a wase ga. I wasem ga. Se wase u hen. It's a case of complainant turned to accused. It's not accused person. Secretary Adoo. Kwase, 1 + 1 equals to two cases of crime. Se wase u hen ga ma gbujumia hin ya mo zwa yo yo. U do na tsô. Nenge. Mo kwagh de lu eren shin kpar nyian ne ga. M ngu going to, I'm going to be absent. M ngu lu present hen ijir ne, ngu yemen hen ijir. Wa Secretary Adoo yem. Mba yemen tsa ko sura gbidio. I gba gbidye mo tsô. A pa wen wen pa kwa wen tsô wen pa ku ho wen nyian be. Na Otese na.